Okay, an kan olwongo ni Omodo Dennis. Eka nying ame aŋeye kede i Old School Boys, olwongo ni MOD. MOD, enu gonye ni ŋo? Master on duty. Master on duty. Nyiŋa obedo, ga olwongo ni Ambrose Omara. I street, Ambi, mean Ambrose. Ambi, ameno da nyuti ni Ambrose. Sede gangster. Oh, an olwongo ni Odoch Ronald. Yes. Eo, nyiŋa ame an aŋeyo kede me gangster na, Ojegele. Ojegele. Yeah. Aha. An kan olwongo ni Omal Charles. Nying ame aŋeye kede Old School Boys, olwongo ni Marvin. Marvin. Aha. Okay, iromo lwongo ni Acura Isaac. Yes. Yes, nickname obedo Izo the Top Star. That's my name, nickname. Izo the Top Star. Izo the Top Star. Yeah. Wun ilok kede jo, aha. Okay. Leb Laŋo kwone pol arac. So, me wa wan otye otete atera ni i caa moro. Ka ineno ba mamen ni moro, meno myero igweye, "Bro, man ŋo, ne? Libi man itye bolo, man bim ŋo?" Leb wa, leb Laŋowa, me locally, me Laŋowa ca, kobo ni, "Ale, irweny ŋo, ŋo, gi tye ni ŋo?" Ka ibato kede bedo ni ŋo? Mamen na? Mamen. Man ame di rubo wi aŋo? Eh, bro, aŋo akobo iye pe tye bana? Abo Laŋo, ento pa doŋ i Laŋo kana. Ento abo bedo teŋere jo leb Laŋo. Mono Laŋo ako, amito pa bwoli. Lebe street ka lo. Street, wako me street. Okay, yin kobo leb Laŋo. Leb Laŋo me street wa, le, leb Laŋo me street. Okay, tye kidi. Mia gin okoŋe budo. Mia gin me budo, eh? Mano tye agonyo niŋo? Mia gin ome 500. Oh, 500. Okay. Oh, leb Laŋo pe penyo kop i Laŋa. Nyo ni mia gin ome bido nyo cido. Cido dok nwoŋo adi? Cido en 500 dada acel lo. 500 dada bot cido. Cido. So Laŋa nwoŋo obedo gin ame koŋ inen aber. Style kon mia aber, nyo Laŋa ni koŋ gin otye niŋo? Budo. Mo lebe slang wa me street kan ne. An amito lok, an amito winyo kom slang aye, yin lok slang dong. Koŋ wa dwoki i leb Laŋo mi jo niaŋ aber. Cido en ciliŋ 500, ne amia ko cido, mia alali. Alali. Mo mia tut acel oro. Tut acel oro. Aha. Me street? Street. Te wa man ite voka oko kede door na. So ka kono ite voka kede door na, nwoŋo tye ame ite rwenyo oko kede cente na. Yeah. So you have to be around. Don't voka with my door. Don't voka with my money. So that is the leb Laŋo, but for our street, and then the man wa kobi no. Iniaŋ man. Aha, mega bi, ibi winyo niŋo. Lebe street, lebe street. Karga winy kolo man. Ka ide roka oko i street, nwoŋo pe itye power. Nen omyero ibed steady. Niang mo. Pien ka in itye power i street, myero ibed steady, pien Rosette tye. Na cake Martin Andingo tye around. So myero ibed ko steady. Ka iko bedo voka i top, yin ikufa oko. Aha. Pien myero pe itim kede oyaye. Ka iwire bot oyaye kan i top, yin ivoka. No. Yeah. Okay, pi jowa ame ya i paco kuca, ame nwoŋo yin pe iniaŋ kit a jo loko kede i komi. Ka pwod ituno atuna i street wa ni, okobo ni Z odonyo oko, Z tye apata an arac. Mono ni yin iya ical tye iyelo wia kan arac. Ka mi boss ko rusa en koŋ. Bades ko rusa en, pata en, kano da tye iye. Kito, ya. Okay. Ya, fire. No.